Раԥхьа иахьа абра агәырӷьаратә ҳаизараҿы рҽалазырхәыз, агәалашәаратә аизара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара сыхьӡ-сыжәла Цыгәба Алексеи Мсураҭ-иԥа ҳәа ашәҟәы сануп. 76 шықәса схыҵхьеит. Сара раԥхьатәи апартиа сызлалаз иахьа иеизоу ҳиубилеитә еизараҿы иахьа еиҳабыс самоуп, убас ауп ишәасҳәо. Уаҳа зҵаара сышәҭо, иахьа 25 шықәса ҵит ҳпартиа аԥҵоижьҭеи. Ҳпартиа аԥызҵаз ауаа нагақәа, ауаа унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз, ирацәаӡаны Аԥсны азыҳәа аџьабаа збахьаз, раԥхьатәи ҳпредседатель ихьӡи ижәлеи Аԥсны еицырдыруа, Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа Сергеи Платон-иԥа Дбар. Убри хәышықәса аџьабаа ҳзибеит, нас иаамҭаӡамкәа ачымазара иахьӡан адунеи иԥсахт. Уи ашьҭахь ҳгенералцәа ҩыџьа, Аԥсны афырхацәа Владимир Емин-иԥа Начач-и Кьышьмариа Мираб Зураб-иԥа, уигьы Аԥсны афырхаҵа. Урҭгьы хәба-фба шықәса аус ҳзыруит. Ашьҭахь Еминович адунеи иԥсахт, уигьы ичымазара ааихьӡан иаалырҟьаны, Борисович агәымбзиара шьҭихт. Нас днахагылеит Оҭар Ломиеи Гарик Саманбеи. Урҭгьы Аԥсны афырхацәа рҩыџьагьы, Аԥсны азыҳәа аџьабаа збахьаз. Урҭ рашьҭахь Аԥсны дахагылт Алхас Кәыҵниа. Алхас Кәыҵниа амаҵура, алхрақәа ҳанрылга, 20 шықәса рзыҳәа, аҳәынҭқар иадминистрациа еиҳабыс дарҭеит, нас асъезд ааҟарҵан, са исыдыркылт. Сара раԥхьа партиас сызлалахьоу, 76 шықәса ирҭагылоу, Амцахароуп. Уи сахьынӡаҟоугьы, сахьынӡарзычҳауа абра срывагылоуп. Абри аиубилеи иазкуп иахьатәи ҳаизара, зегьы ирыдысныҳәоит, иахьа абри иҭышәхуа схы иархәаны, иахьа иаҳзааиз ҳасасцәагьы, иара ҳпартиа иалоугьы, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҽаанбзиала Анцәа инижьзар, абзиарақәа рҽеиқәшәала.